Singalo bere-bere. Pertama itujuken kami man turang kami. I bas perpulungen si bagenda rupana, i bas perjabun bere-bere kami, idah kami, kam sukut Karo mergana, pulung, radu ersada kerina arihndu. Jadi jenda kami ngatakenca, bage-bagelah bandu seterusna, persada-sada arihndu, sehat-sehat kam. Em pindon kami ras toto kami, kalimbubundu, singalo bere-bere. Selanjutna man kam, bere-bere kami duana, tentu adi enggo bas perjabun enda, enggo laksanakenndu bagenda, sukseslah bas perjabunndu. Lancar kerina kai pe si akan kam laksanakan. Bage me lah kira-kira si selanjutna mungkin. Cuman jenda lit ka mamandu. Ndoh kal nede cure nari, jadi kam kalah sekali nambahisa. Jejeng cakari, makana ibarat ajar pedahlah ningen enggo me ndabih pas. Lanai boleh sekurangna bas kita, kam ipasu-pasu bas gereja si nderbih. E makana enda kami, kalimbubundu, ngucapken selamat bas perjabunndu. Bage pe, i bas pendahin ningen kam enggo erdahin duana. Selamat bas perjabunndu, sukses kam bas pendahinndu. E maka sada pindoken kami man bandu, ibarat ertenah pagi kami kalimbubundu, sempatkenndulah reh ndahi kami. La pagi banci kam sekalak duana kam reh, enda me pindon kami. Bujur. Kempu kami, kam tebuken bana. Meriah ukur kami, bangga pe kami. Sebab manusia makhluk Dibata si sehat. Adi enggo dewasa, enggo mbelin, berpasangen kin ia bas pedalanen geluhna, bas alam nyata kin geluhna enda. Jadi, i bas kam tebuken bana. Melala nge si perlu, melala perlu. Bagian ekonomi, perkade-kaden, agama, beradaptasi terhadap lingkungan, melala si perlu kempu. Tapi si perluna kal, keharmonisen rumah tanggandu. Keharmonisen rumah tangga enda la tentu erteken badan ganteng, berwibawa, kaya la tentu, si tentu kuncina radu sikelengen, siangkan, saling pengertin, saling baca membaca, saling isi mengisi, enda kuncina. Dage, aku labo pada sebagai contoh lebe labo si dekah neme kin. Aku pari binduah terkenal wong cilik, wong pinggiran, wong sandal jepit. Tapi namun bage pe dalam rumah tangga kami bahagia. Engkai maka bage? Karena kami sikeleng-kelengen. Lawes kam dua aku mekin, mang aku lawes e aningku. Adi lawes kin kam pak ati-ati kam dalannya. Adi mulih, adi sempat mulih kam kan. Engkai keleng ternena aku bekenna persingen. Lah ulia melantar tena. Aku pe bage ka. Bage teremna, banna kute pantunna bagenda nina, meriah pe kadu kuta mencirem, reh neng kuaka dali tua. Meriah pe bage kuta nterem e, reh neng kuaka kuta dua-dua, sabap engkai maka bage nina, sabap i jau kerna gulut, serbut, suntuk, kuaku ngecakapna teng-teng, ngalo-ngalo ranan e, sabap aku kutandai ia ise. Oh, bage nina, kuangen dia solusi kuat neran, maka mberguh ukurna teku. Kerna keleng teku nia kam biar kuya stroke, stres. Ate bage-bage. Jadi, aku pe dadu labo beluh ngerana, beh pujadun de meriah ukur kami, tambah-tambah meriah ukur kami, maka kami tukun kalimbubundu, singalo bere-bere, mengharapkan, mengucapkan, selamat-selamat kabeh perjabunndu kempu. Hidup baru, lembaran baru, ertuah, bayak, cawir metua. Tambah-tambah selep kok salah, lit kuban pantunna. Pantun enda bagenda kutanina, adi nihayati labo basa-basi lang. Sidang e lawes ku kuta Binjai, kuidah ma lir lo bangkaten. Adi kita erkade-kade, sikeleng-kelengen, kena sampat-sampaten. Kuterusken kate ku kuta Kutambaru, kuidah kalak mencirem. Bagenda kita jumpa, terkadang terjadi meriah ukur. Semoga ke hari depan pudin muari, jumpa ka, minta cerita malu. Bage engko akap, bujur. Ya, apa kita sudah baca ya? Ya, dung kari sisalamen ning kami man kam singalo bere-bere, enggo banci kundul kam ku amakndu. Kerna